Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Госсоветин баһчудын политикин сурврмудар давсн сүүрт орлцв. Эндр батлҗ авсн тоотс мана таңһчд күцәгдхмн. Энүнә негнь оютнрин сурһульд Әрәсән орн-нутгин туск ул медрл дасхлһна академическ курс болн СПО-н оютнрин төлә давулх грантын марһан болв. Дәкәд болхла, түүрвәчнрин җисән баһчудыг негдүлдг ик күчтә җисән болхмн. Эн җисән цуг Әрәсән баһчудт шин арһ өгчәнә. Баһчудла көдлҗәх улсин җалв икдүллһн бас онц өөдән чинртә йовдл гиҗ тоолҗанав. Эн халхар көдлҗәх ик медрлтә эрдмчнр сән җалв авх зөвтә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач хувалцв. Дәкәд болхла, Госсоветин сүүрин өмн Бату Хасиков шин җилин һацурас һурвн шар авв. Негнднь шин җилин санаһан Хальмгин бичкн үлдәсмн, хойрдгчнь Әрәсән шин регионд бәәх бичкнәс, һурвдгчнь болхла цергин дуудврар йовсн салдсин үрнәс болв. Эднә сана күцәхин төлә цуг кергтә тоот кенәв. Эн йир сәәхн акц цуг Әрәсәг негдүлҗәнә. Ямаран чигн бичкнә санан шин җил ирхлә күцх зөвтә гиҗ таңһчин һардач темдглв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 12 күн гемнв, 16 күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Цаг зуур 2023-гч җилин туула сарин 2 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәрн көдлҗәнә. Жемчуевин нертә таңһчин больниц күнд шав авсн, бульчң-ясна гемтә улст эмнлһ кедг аппаратта болв. Оборудовань олзлгдҗана, энүнә ашт олн зүсн гемтә улсин эмнлһнә кем ахрдв. Шин техникәр толһан экнд транскраниальн сорунцин эмнлһ бас кеҗ болҗана. Сорунцин эмнлһ бульчңгд тегшүллһнә, когнитивн реабилитацд болн тодлвр батруллһна эмнлһд бас олзлгдҗана. Таңһчин школмудар «Геройин зург» сурһулин төсв цааранднь давулгдҗана. Одахн Аршан поселкд бәәх 15-гч школд шишлң цергә операцд әмнәсн хаһцсн гвардин ах сержант Мингиян Бикеевин «Парта Героя» секгдв. Бикеевин һардврт цергчнр хортныг диилснә тускар хамдан церглҗ йовсн үүрмүднь келҗ өгв. Мингиян Бикеев Элстд төрсмн. Бичкнәс авн шудрмг көвүн олн зүсн марһанд орлцҗ йовсмн. Әәрмин хөөн УФСИН-д көдлҗ йовсмн, хөөннь федеральн залһлдана органд. Эврә кергән гиҗ бичкдүдт төрскнч сурһмҗ өгдг керг тоолҗ, «Комбат» гидг цергә-спортын клубин сурһмҗлачнриг хадг дасхҗ йовсмн. Сууҗ йовсн партин секлһнд экнь, сурһулин учрежденин бичкдүд болн хотл балһсна администрацин элчнр орлцв. Школын партд бәәх QR-код олзлҗ, Геройин туск тоотыг барлсн официальн порталд умшҗ болҗана. Эн партд суух арһ йилһән сәәнәр сурдг болн школын җирһлд шунмһаһар орлцдг сурһульчнр авхмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Пётр Леонтьевич Леонтьев региона «Бидн хамдан» штабур өлгсн беелә, өөмс болн мана цергчнрт нерәдсн дегтр илгәв. Дәкәд болхла, Пётр Леонтьевич штабин волонтермудыг орҗах шин җиллә йөрәв. Николай Николаевич Пальмовин нертә келн-улсин музей ятхчнрин оцифровн дуудын онц хураңһута болв. Эн сойлын зөөрин җиллә болн Хальмг Таңһчин «Бамб цецг» государственн академическ бииһин болн дууһин ансамбль тогтад 85 җил болҗах цагла эн өвәрц хураңһу бүрдәгдсмн. Һардач Савр Катаевин келсәр, энүнд йисн сән гисн үүдәврмүд орв. Адыгей Республикт давсн Өмн федеральн округин хапкидон марһанд таңһчин олимпийск резервин комплексн спортын школын тренермүд болн спортсменмүд орлцҗ, командсин дөрлдәнд һурвдгч орм эзлв. Мана спортсменмүд эн шин спортын марһанд хойрдад орлцҗана. Анастасия Аконова 11-тә, эднәс 7 җил тхэквондо спортар соньмсҗ, бичкдүдин хар бүстә болв. Күүкнә келсәр, эн спортур экнь авч ирсмн, болв күүкнд эк-эцкин шүүвр таасгдҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.